Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira husi Tatoli IP ne'ebé iha rai-laran no mós iha rai-liur. Oras ne'e daudaun Tatoli hetan oportunidade hodi akompaña Prezidente da Repúblika ba vizita ne'ebé nia halo iha Portugál. Husi Tatoli IP mós prepara ona ba ita-boot sira kona-ba pakote espesiál ne'ebé ami halo hodi fó hatene no fó informa ba ita-boot sira kona-ba viajen husi Prezidente Repúblika nian. Atu hatene kona-ba viajen Prezidente Repúblika nian, mai ita asiste hamutuk pakote espesiál ne'ebé Tatoli prepara ona ba ita-boot sira. Wainhira ha'u halo planu atu mai, ha'u hanoin atu halo mós loron ruma tan férias, tanba ne'e mak ho títulu privadu. I aproveita mós viajen mai ne'e atu simu doutoramentu honoris causa iha Universidade do Minho, Braga, para aproveita ne'e, halo mós atividade hanesan diplomátika, servisu nian ruma iha Lisboa. Servisu iha Lisboa ne'e saida? Ida maka importante liu, kondekorasaun ba eis-deputadus Parlamentu Nasionál Portugál nian, Assembleia da República. Sira ne'ebé uluk apoia ita, maibé governu sira ba kotuk, prezidénsia ba kotuk, la iha biban momentu ne'ebá atu haree ema sira-ne'e nia naran. Por ezemplu, ida maka Doutór Carlos Candal. Carlos Candal ne'e ema ida líder boot ida Partidu Sosialista. Uluk tempu portugés nia militár iha ne'ebá. I nia fila mai Portugál, sai boot, fundadór Partidu Sosialista Portugál nian, deputadu tinan lubuk ida laran. Nia maka hahú kedas iha 74, 75, iha Assembleia Konstituinte Portugál nian, nia maka foti kestaun Timor nian. Maibé nia mate iis kotu tinan lubuk ida liubá. Ha'u halo kondekorasaun ba nia títulu póstumu, nia oan, ba oan sira maka mai asiste. Ida fali deputadu ida partidu CDS, Enjeñeiru Anacoreta Correia, nia, klaru, sei moris, saúde, mas idade ona, entaun fó kondekorasaun ba sira. I ba jornalista ida, uluk iha Timor, depois hetan asidente, moras, baktéria, agora iha kadeira roda, buat ida. I serimónia ne'e ema lubuk ida partisipa iha Lisboa, iha Fundasaun Oriente. I depois mai Universidade do Minho, mai Braga, halo, partisipa iha primeiru dia, loraik, ko'alia Fakuldade Ekonomia, Universidade do Minho, ema atus estudante sira, atus ba atus iha ne'ebá, la'o di'ak loos, ko'alia kona-ba situasaun Timor, situasaun iha rejiaun. I ohin dadeer maka programa importante liu, ke lori ha'u mai Portugál, atu simu doutoramentu, Universidade do Minho, universidade iha sidade Braga, ke timoroan lubuk ida estudante iha ne'e. I serimónia ne'e, ho ha'u-nia lecture, ha'u-nia konferénsia ida ohin dadeer. Ko'alia kona-ba situasaun iha Timor, progresu tinan sira-ne'e laran, maibé mós ko'alia mós kona-ba situasaun internasionál. Portantu, ne'e mak ha'u-nia vizita mai Portugál, privadu, maibé afinál nakonu ho atividades ne'ebé ha'u halo iha Lisboa, i halo iha ne'e. Portantu, férias ne'ebé ha'u hakarak la akontese, la halo. Tanba atividade barak liu fali, maibé atividade sira-ne'e la'ós ofisiál, ho universidade, buat ida akadémiku, i universidade ke di'ak, timoroan lubuk ida iha ne'e. Ami hotu sente kontente ho prezidente nia vizita mai iha ami-nia sidade ki'ikoan ida-ne'e. Hanesan mós primeira vez entre prezidente hotu ne'ebé ke ne'ebé halo servisu iha Timor. Ami foin hetan priviléjiu ida hasoru langsung prezidente, hanesan Prezidente Horta agora daudaun mai vizita Braga. Ida-ne'e mak pakote espesiál ne'ebé Tatoli prepara ba ita-boot sira. Husi Braga, Portugál, Tatoli halo reportajen. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook Antil no YouTube Tatoli IP.